Гьали, къардашларым, барыбыз да намаз къылабыз. Намаздан сонг дуа этебиз. Башгъа ерде болса дуа этебиз. Ашап битгенде дуа этебиз. Гьар ерде, не ерде де бизин дуабыз булан юрюле дагъы бизин ишибиз. О саялы гьали бир-бир адамлар бола, тилейген заманда Аллагьдан къайры дагъы адамдан тилеме ярамай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны арагъа салып тилемеге яраймы? Аллагьны валилерин яда шагьитлер бола, шагьитлени булан, къазават агьлуланы. О саялыгъа шу дуа булангъы масъала нечикдир? Тилейген заманда, дуа этеген заманда нечик этмеге ярай? Шолай этип арагъа салып адамланы тилемеге яраймы, ярамаймы? Нечик бола шо масъала? Иншааллагь, биринчилей сёз беребиз, Аллагь буюрса, шагьарны къадиси Ислам-гьажиге, шо бизге баянлыкъ этежек шу масъаланы. Арив, бизге бек агьамиятлы тарыкъ масъала бугюн, къардашларым, арив тынглайыкъ. Ислам-гьажим. Аллагь рази болсун, Аллагь сизге де, Аллагь савлукъ берсин. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу бусурманларым, къардашларым, Аллагьу Таала, я Аллагь, къабул этсин. Къабул болсун, я Аллагь. Сизин сююндюрме сюемен Пайхаммарны гьадиси булан, саллаллагьу алайгьи васаллам. Ким адам ахшам вакъти межитге барса, илмудан пайдаланмагъа, халкъгъа пайда бермеге сююп, шо адамгъа тамам болгъан гьажны савабы болажакъ дей гьадисде. Токъташгъан гьадис. Барыбызгъа да, я Аллагь, къардашларым, шундан гетип барагъанда тамам болгъан гьажны савапларындан къайтмагъа насип болсун. Мажлисибиз къабул болсун. Бары да билип-билмей этген гюнагьлардан кафарат этеген сыйлы мажлислерден болсун, я Раббал аламин. Гьадислерде эсгергенлейин. Гьали энни, къардашларым, арап тилде бу сёзге айта тавассул деп айта. Тавассул деген сёзню маънасы: сен тилейсен Аллагьу Тааладан. Кимден тилейсен? Гьа? Кимден? Аллагьу Тааладан. Сен тилейсен Аллагьу Тааладан. Аллагь жалла жалалугьу оьзю бир бек сюйген адамны атын тутуп, шону арагъа салып тилейсен: «Я Аллагьым, сен оьзюнгню кёп сюеген, сени досунг болгъан, сени гьабибинг болгъан Мугьаммат пайхаммарны гьюрмети учун мени гюнагьларымдан геч, мени мурадыма етишдир, савлукъ бер, ризкъымны эркин эт». Гьали бирлери айта, гьали сен Аллагьдан тилейген заманда, дей, Аллагьу Таалагъа тилейген заманда биревлерден таба да пайхаммарны гьюрмети деп айтсанг, яда: «Я Расулаллагь, мени мурадым бар. Шо мурадыма етишмеге кёмек эт, я Расулаллагь», — деп айтсанг, капир боласан, мушрик боласан, динден чыгъасан, къанынг да гьалал, малынг да гьалал, капир этди, динден чыгъарды, битди, сени де списать этди. Тангала-бирисигюн гележек сени оьлтюрмеге. Неге? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин тюз англамагъан саялы, динни тюз англамагъан саялы, Къуран аятланы маъналарын тюз бермеген саялы. Бары да ислам динге гелгинчеге ханчлагъа Аллагь деп айтып къуллукъ этеген халкъ ёкъму? Шолагъа тюшген Къуран аятланы къоллай бугюн бусурманлагъа къаршы, шо аятланы гелтирип айтма сюе. Муна гьана, бусурманлар, гёресиз чи, шо капирлер, мушриклер не этген болгъан, ханчлагъа къуллукъ этеген. Олар айта болгъан: «وما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى». Мушриклер айтгъан сёзню бизге гелтирме къарай. Айта, бу мушриклер де айта болгъан, дей: «Биз бу ханчлагъа къуллукъ этмейбиз, бизин Аллагьгъа ювукъ этсе тюгюл эсе». Ювукъ дегенде, булай къаркъарасы бирев-биревге нечик ювукъ бола, шолай ювукълукъну маънасын тута болгъан мушриклер. Неге? Мушриклер ойлаша болгъан Аллагь кёкде деп айтып. Сен бирев шо ханчлагъа къуллукъ этгенде, шолар сени Аллагьгъа гертиден де ювукъ эте. О саялы ханчлагъа биз ибадат этебиз, бизин Аллагьгъа ювукъ этсин деп айтгъан. Бу Къуран аятны гелтирме сюе, сен пайхаммарны арагъа салып тилеген заманда. Не дей? Муна гёремисен, дей. Мушриклер де шолай эте болгъан, дей. Ханчлагъа къуллукъ эте болгъан, Аллагьгъа ювукъ этсин деп айтып. Не эте болгъан, не эте болгъан, токъта, токъта. Ибадат эте болгъанмы? Аллагь язгъан чы: «وما نعبدهم», биз олагъа, ханчлагъа ибадат этмейбиз. Ибадатны кимге эте инсан? Аллагьгъа эте. Ханчлагъа къуллукъ этеген халкъ не зат эте болгъан? Олар да Аллагь йимик, о ханчланы да Аллагь гёрюп, Аллагь йимик пайда да бере, Аллагь йимик оьзлеге зарал да элтип бола шо ханчлар деп де юреклери де токъташып, Аллагьгъа къуллукъ этмек булан бирче ханчлагъа да Аллагь деп къуллукъ эте болгъан. Гьали энни, аявлу къардашларым, бусурманланы арасында гьеч бир сама адам бармы, пайхаммаргъа ибадат этеген, устазлагъа ибадат этеген, шайыхлагъа ибадат этеген, Аллагьны яхшы къулларына ибадат этеген адам гьеч бармы? Бир заманда да, бир муъмин адам да, бир вакътиде де ибадат биревге де бир заманда да этмеген, этме де этмежек. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам лап токъташгъан Сагьигь Бухари гьадис китапда нечесе, нечесе риваятлар бар, гьадис гелтире. Бирисинде айта: «فوالله», Аллагь гьакъ учун деп айта. «إني لا أخاف عليكم أن تشركوا بعدي». Мен къоркъмайман сиз учун, сиз менден сонг ширкге тюшюп, къайтарып ханчлагъа къуллукъ этеген болуп къалар деп сиз учун мен къоркъмайман деп айта. Муъминлер дагъы да янгыдан ширк этежек деп мен къоркъмайман деп айта. Не затдан къоркъаман? Дюньяларда эркин болуп, байлыгъыгъыз да кёп болуп, шо дюнья саялы, мал саялы бир-биригиз булан эришермикен, татывсуз болуп, бир-биригизни мал саялы къырма башлармикен, шо саялы къоркъаман деп айтгъан. Дюньядан къоркъаман, байлыкъдан къоркъаман сиз учун. Амма ширкден къоркъмайман деген. Ширкден къоркъмайман деп ким айта, къардашларым? Бизге лап да бек яхшылыкъ ёрайгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Бизге бек къыйналагъан, бизин гьайыбызны этген, бизге яхшылыкъ ёрайгъан. Аллагь Къуранда айтмагъанмы? «حريص عليكم». О Пайхаммар сизге бек муштарлы, сизге кёп яхшылыкълар болгъанны. Къарагъыз, къардашларым, бизге яхшылыкълар болгъанны сюеген Пайхаммар айта: «Мен къоркъмайман, сиз ширкге тюшюп, къайтарып ханчларыгъызны къуллукъ этме башлады, мен сиз учун къоркъмайман», – дей. Гьали энни мундан туруп йиберип, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дюньядан гетген сонг, 700 йыл гетген заманда, бирев чыгъып айта: «Мен къоркъаман, – дей, – сиз ширкге тюшежек», – деп айтып. Шо биревню артындан кёп адам тюшген. Шо адамлар бары да сёйлейген болуп къалгъан. Бусурманлар ширкге тюшген, ширкге тюше, ярамай, ширк, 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 ширк деп, шону яйма башлагъан. Ширк деген зат не затдыр? Аллагьу Тааланы янына дагъы да оьзге Аллагьны эретургъузмакъ. Сагъа пайда да бере, зарал да бере деп айтып. Гьали энни, аявлу къардашларым, совсем шариатны илмуларын да охумагъан, бир затдан да англаву ёкъ, бир авлакъларда турагъан бир бусурман эркиши болсун, къатынгиши болсун, шо адамлар ширк этеми, этмейми, билмек учун бир сорав берейик любой бусурмангъа. Шо сен ойлашамысан, эгер де шо адам ширк эте деп айтып, шо бусурмангъа сорав берейик. Не деп? Гьеч бир зат сама, бирев сама бармы, Аллагь изнусуз, Аллагьны изнусу болмаса, пайда да этип болагъан, зарал да этип болагъан? Бирев сама, бир зат сама бармы, Аллагь сюймесе, сагъа оьз ягъындан оьзю кёмек де этип болагъан, зарал да этип болагъан, Аллагьдан ихтиярсыз? Деп шолай сорав берсе, гьеч бирев сама бармы айтагъан? Ола устаз болсун, пайхаммар болсун, ола Аллагь сюйсе де, сюймесе де, шо устаз кёмек эте деп айтса, шо адам капир бола, мушрик бола. Шолай айтагъан бир адам да ёкъ, болма да болмажакъ, иншааллагь. Айтгъан адамлар да тавба этип, тюз ёлгъа къайтма герек, айтамыса да, эгер де балики. Неге? Неге тюгюл эсе, Аллагь жалла жалалугьу бир Аллагь. Бары да жагьил деп айтагъан, илмудан пайы ёкъ бусурманлар да юреклери токъташдыргъан бир Аллагьгъа къуллукъ эте. Гьали энни бир Аллагьгъа къуллукъ этемиса, пайхаммарны арагъа салып тилемек нечик болар агъа? Нечик болагъандыр? Сен докторгъа барамысан? Авругъан заманда барасан. Сен авругъан заманда сени докторму сав этеген, Аллагьу Тааламы? Кимдир? Докторгъа неге барасан? Аллагьу Тааламыса сени сав этеген, неге докторгъа бардынг? Ширк этдингми алайса? Ва сен чи ортакъчы тута турагъандай болуп къалмаймы сен докторгъа барсанг? Доктор сагъа дарманлар яза. Ичген дарманынг сени сав этеми, Аллагь сав этеми? Неге ичесен дарманны? Гьа, гёрдюгюзмю? Докторгъа бармагъа ярай, неге тюгюл эсе докторлар себеп. Себепни къаршы этип бизин сав этеген кимдир? Аллагь жалла жалалугьу. Дарман ичгенде бизин сав этеген кимдир? Дарманмы, Аллагьмы? Аллагьны изнусу болмаса, шо дарманны сав этмеге, дарман сав этип боламы оьз башына? Болмай. Шону гимик устазлар да, пайхаммарлар да, валилер де, Аллагьны яхшы къуллары да. Сен тилеген заманда: «Я Аллагьым, мен сенден тилеймен пайхаммарны гьюрмети учун сени янынгдагъы». Сен оьзюнг тилейсен. Оьзюнгню дуангны тилеме ярамаймы? Нечакъы да ярай. «ادعوني أستجب لكم» деген Аллагь. «Магъа тилегиз, мен сизге жавап беремен» деген. А пайхаммарны салып неге тилейбиз? Яраймы? Ярайгъангъа кёп гьадислер бар, бирлерин гелтирежекмен, барын да гелтирип болмажакъбыз. Ярайгъангъа не далил бар? Не далил болмасын, къардашларым? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Аллагьны досу, Аллагьны гьабиби. Биз: «Я Расулаллагь, сени гьюрметингден тилеймен Аллагьгъа». Яда: «Я Аллагьым, пайхаммарны гьюрмети учун» деп айтмакълыгъынг, ону маънасы недир? Пайхаммарны кёп абуру, сыйы бар чы Аллагьны янында. Бар экенин Аллагь бизге билдирген чи. Аллагьны досу тюгюлмю Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаллам? О саялы тилейбиз Аллагьдан, Аллагьгъа ювукъ болмакъ, Аллагьу Таала шо докторну да, дарманны да себеп этегенде йимик, бизин дуабызгъа жавап болмакъгъа ва бизин мурадыбызгъа етишмекге себеп учун къоллайбыз пайхаммарны гьюрметин эсгермек булан дуаны ичинде. Шо дуада пайхаммарны гьюрметин эсгермек не учундур? Себеп: «Аллагьым, шо сыйлы досунг Гьабибуллагь, мен чи агьлю тюгюлмендир, Аллагьым, мени дуама жавап берип къоймагъа. Амма сени досунг Гьабибинг, сен оьзюнг кёп сюесен, шо досунг Гьабибинг учун жавап берип къой, къара Аллагь». Сен Аллагьгъа тилеген заманда Аллагь кёп сюеген Гьабибни, досун арагъа салып, бираз къолай тюгюлмю умут бизин дуалагъа жавап бермеге, муратларыбызгъа етишмеге? Гьали энни, къардашларым, Аллагь жалла жалалугьу Къуранда айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Я айюгьаллазина аману ттакъуллагьа вабтагъу илайгьил васила». Гьей иман салгъан муъминлер, Аллагьдан да къоркъугъуз, Аллагьу Таалагъа себеплер къоллагъыз. Аллагьгъа ювукъ болмакъгъа себеплени къоллагъыз деп айтгъан. Аллагьу Таалагъа биз ювукъ болмакъгъа себеплер недир? Аллагьдан къоркъмакъ, намаз къылмакъ, ораза тутмакъ, Аллагьны фарзларын юрютмек. Шо Аллагьгъа бизин ювукъ этеми, этмейми? Дагъы да Аллагьгъа ювукъ этмекге себеплер недир? Алимлер айтгъан, тавассул этмек, дуа этегенде Аллагьны валилерин, Аллагьу Таалагъа ювукъ болгъан адамланы гьюрметинден, шоланы учун тилемек Аллагьдан, шо да василатланы бирисидир деп айта. Аллагьу Таалагъа бизин ювукъ этеген. Гьали энни Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам хас, айрыча хас этип, шону арагъа салып тилемеге яраймы, ярамаймы? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дюньялагъа чыкъгъынчагъа, пайхаммар болуп, инсан болуп дюньялагъа тувгъунчагъа Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны арагъа салып тилеген бизин атабыз Адам алейгьиссалам. Токъташгъан гьадис, имам Гьаким Мустадракда токъташдыргъан гьадис, экинчи жилд, 615-нчи гьадис. Имам Гьафиз Суюти токъташдыргъан Аль-Хасаисун Нубувия. Имам Байгьакъи гелтирген Далаилун Нубувват деген китабында. Олар бары да айтгъан, биз китапларыбызда заиф гьадисин де ойлашып, ялгъан гьадислерин айтмайбыз деген шартлары бар бу алимлени китапларында. Гьали булар не деп айта? Имам Гьаким Мустадракда гелтире, Абу Саид Амр ибн Мухаммад ибн Мансур العدل حدثنا أبو الحسن محمد بن إسحاق بن إبراهيم الحنظلي حدثنا أبو الحارث عبد الله بن مسلم الفهري حدثنا إسماعيل بن مسلمة أنبأنا عبد الرحمن بن يزيد بن أسلم عن أبيه عن جده عن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: لما اقترف آدم الخطيئة قال يا رب أسألك بحق محمد لما غفرت لي. Гьей Есим Аллагь, деп айта Адам пайхаммар, оьзю женнетде Аллагь ашама деп айтгъан чы терекни гёрсетип. Муна къара, Адам, женнетни сюйген еринг аша. Муна шу зат бар, шу терек бар. Не зат экен, алмамы, будаймы, не зат да Аллагь яхшы биле. Оьле шугъар ювукъ гелмессен деп Аллагь сынав салгъан Адам пайхаммаргъа женнетни ичинде. Гьали энни шайтан гелип, Адам пайхаммаргъа ант этип, Аллагь булан, шуну ашасанг, сен бир де оьлмейген болуп къалажакъсан деп антлар этип, антына да инанып, шайтангъа тынглап, ашап къойгъан Адам пайхаммар, къантав болуп. Гьали энни Аллагь айтгъан, гьа, гьали энни женнетден чыгъасан, дюньягъа тюшесен. Дюньягъа тюшген заманда кёп юз йыллар Адам пайхаммар тавба этген, тилеген, амма Аллагь дуасына жавап бермей болгъан. Тавбасын къабул этмей болгъан. Ахырда Адам пайхаммар не деген? Айтгъан: «Я Рабби, асъалука бихакъкъи Мухаммадин лама гъафарта ли». Аллагьым, Мухаммадны гьюрмети учун тилеймен, шону гьакълары, шону гьюрмети, шону арагъа салып тилеймен, сен менден гечмесмисен, Аллагь, деп айтгъан. Аллагьу Таала жавап берип айтгъан: «Я Адам, кайфа арафта Мухаммадан ва лам ахлукъгьу? Нечик билдинг сен Мухаммадны? Мен ону да гьали яратмагъанман чы», — деп айтды дей Аллагь, оьзю бек биле буса да. Адам пайхаммар айтды дей: «Я Рабби, лианнака лама халакътани биядика ва нафахта фийя мин рухика, рафаъту раъси фараайту ала къаваимил арш мактубан ла илагьа иллаллагь Мухаммадун расулуллагь. Фаалимту аннака лам тадиф ила исмика илла ахаббал халкъи илайк». Гьей Есим Аллагь, мен нечик билмейим дагъы о Мухаммадны гьакъындан? Аллагьым, сен мени оьз къудратынгдан яратгъан заманда, топуракъдан, шондан топуракъдан яратгъан, къаркъарама жан, рух салгъан заманда, мен инсан болуп, гёзлерими де ачып кёкге, уьст якъгъа къарагъан заманда мен Аршны гёрдюм, деп айта. Аршны багъаналарында, ягъаларында, бары да ерде «Мухаммадун расулуллагь, ла илагьа иллаллагь, Мухаммадун расулуллагь» деген язывну гёрдюм, деп айтгъан. Пайхаммарны яратмагъан, Аллагь янгы яратып тура. Шо заманда «Мухаммадун расулуллагь» деген калиманы гёрген эдим, Аллагь, деп айтып. Мен билдим дей, сен бир заманда да, Аллагьым, сени атынга бир заманда да къошуп язмажакъ эдинг. Сен лап да бек сюйген атны тюгюл эсе. Шо лап да сен бек сюйген, къошуп, сени атынга къошуп язгъан шо Мухаммад деген атны гёрген эдим. Шо атны гьюрметинден де шо саялы тиледим сагъа, деп айта. Гьа, гьали энни не дей Аллагьу Таала? Къала Аллагь, Аллагьу Таала айта: «Садакъта я Адам. Тюз айтасан, гьей Адам. «Иннагьу ла ахаббул халкъи илайя». Мухаммад пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, лап да мен яратгъан махлукъатланы арасында лап да мен бек сюйгени. «Удъуни бихакъкъигьи факъад гъафарту лака». Сен магъа гьар заманда шону гьакъын арагъа салып тилейсен, тилерсен, тилеген чакъы мен сенден гечермен, деп айтдым дей. «Валавла Мухаммадун ма халакътука». Шо пайхаммар, Мухаммад пайхаммар учун болмагъан эди буса, мен сени яратмажакъ эдим. Адам пайхаммар болмагъан буса, биз де болмай эдик. Бизин де Адам пайхаммарны барлыгъы Мухаммад пайхаммар учун, деп айта Аллагь жалла жалалугьу. Гьа, арагъа салып тилегенми? Тилеген. Токъташгъан гьадисми? Токъташгъан гьадис. Гьали гетейик, гьалиге барайыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньягъа чыкъгъынчагъа ону арагъа салып дагъы да тилегенми? Тилеген. Ону арагъа салып тилеген жугьутлар, ягьудлар ислам динге гелгинчеге. Жугьутлар ислам динге гелгинчеге, оьзлер Тавратда охуй, Мухаммад пайхаммарны атын гёре. Атын гёрген заманда баягъы капирлер булан, ханчлар, къуллукъ этеген араплар булан эришивлери, давлары бола. Давлагъа чыкъгъан заманда булар, жугьутлар, тилей болгъан: «Я Аллагьым, шо сен Тавратда эсгерген, ахыр заманда чыгъагъан сени досунг Мухаммадны арагъа салып тилейбиз. Аллагьым, шу капирлеге, мушриклеге, шолардан бизин оьтмеге, биз шолардан озмагъа бизге кёмек эт, Аллагь, шо Мухаммадны гьюрмети учун». «Ва кану мин къаблу ястафтихуна алаллазина кафару». Шо маънада къошайыкъ. О болду дей, о ханчлар, о ягьудлар, жугьутлар болду дей, алдын ерли Мухаммад пайхаммардан кёмек излей эди, ону арагъа салып тилемек булан Аллагьдан. Бу Къуран аят. Гьа, жугьутлар арагъа салып пайхаммарны дюньягъа чыкъгъынча тилегенми? Тилеген. О тилегенин Аллагь Къуранда токъташдырамы? Токъташдыра. Далил тарыкъмы дагъы да Аллагьгъа тилемеге ярайгъанлыкъгъа пайхаммарны арагъа салып, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Гьали энни, къардашларым, пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, ону заманында болгъан бир сокъур адам гелген пайхаммарны къырыйына, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтгъан: «Я Расулаллагь, мени гёзлерим гёрмейген болуп къалды», — деп айтгъан. «Къад шакъкъа алайя зигьабу басари». Мени гёзлерим гёрмейген болуп къалмакълыгъым магъа бек къыйын тийип тура. Магъа бир дуа этсенг ярамаймы, я Расулаллагь? Аллагь магъа гёзлерими гёреген этсин деп айтып дуа этсенг ярамаймы деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ин шиъта даъавту ва ин шиъта сабарта», — деп айтгъан. Сюйсенг, мен сагъа дуа этейим. Сюйсенг, сен сабурлукъ этерсен. Сабурлукъ этсенг, шо яхшы деп айтгъан. Сокъурлукъгъа сабурлукъ этсенг, яхшы деп айтгъан. Я Расулаллагь, дуа эт Аллагьгъа деп айтгъан. Мени гёзлерим къайтгъанны сюемен деп айтгъан. Гьали энди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бугъар уьйретген затгъа яхшы тынглагъыз. Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алейгьи ва саллам: «Иътил мидаата фатавадда». Намаз жувунагъан ерге барарсан, тамам кюйде намазда жувунарсан. «Сумма салли ракаатайни», эки ракаат намаз да къыларсан. Намазынгны къылып битген заманда айтарсан. Сёзлерине къарагъыз, къардашларым. «Аллагьумма инни асъалука». Я Аллагьым, мен сенден тилейбиз. Гьар заманда да муъминлер бары затны Аллагьдан тилей. Пайхаммарны арагъа салып тилесе де, кимден тилей? Аллагьдан. Аллагь сюймесе, бир зат да болмайгъанны муъминлер токъташгъан гьали тюгюл, тувмадан берли. Бу айта, Аллагь, айтарсан не? «Аллагьумма инни асъалука». Гьей Аллагьым, мен сенден тилеймен. «Ва атаважжагьу илайка». Мен сагъа багъып тилеймен. Гьюрметинден, «би набийика Мугьаммадин». Сени пайхаммарынг Мугьаммадны арагъа салып тилеймен. «Набийир рагьмати», рагьмат болуп йиберилген пайхаммарны арагъа салып тилеймен. Сонг къарагъыз, булай сёзлер бар. «Я Мугьаммад». Гьей Мугьаммад, саллаллагьу алейгьи ва саллам, «инни атаважжагьу бика ила раббик». Мен сени арагъа салып тилеймен сени есинг Аллагьу Таалагъа. «Фажъал ли ан басари». Мени шу гёзлерим ачылмакълыкъны талап эте туруп. «Аллагьумма шаффигьу фийя ва шаффигьни фи нафси». Аллагьым, шу пайхаммарны мен учун шафагьатчы эт ва мени де оьз напсыма, мени де шафагьатчы эт деп айтды дей. Гьали энди не эте бу о сокъур адам? Пайхаммар айта тура чы бугъар, саллаллагьу алейгьи ва саллам: «Сен барарсан». Бу затлар, бу ишлер пайхаммарны къырыйына бола турмай. Бу айта: «Сен барарсан, намаз жувунарсан, эки ракаат намаз да къыларсан, намаз къылып битген заманда пайхаммар шу уьйретген дуаны да охурсан», — деп айта. Бу сокъур гиши гете. Бир аз заманда къалмай, янгыдан къайта. Гьали шу гьадисни хабарлайгъан Усман ибну Гьунайф, бирлери Гьаниф деп де айтгъан. Усман ибну Гьунайф, радияллагьу ангьу, пайхаммар шу сокъур адамгъа шу намазны да, шу дуаны да уьйретип турагъанда, шону къырыйында токътап тургъан асгьаба айта. Не дей? «Фаваллагьи», Аллагь булан ант этемен деп айта. «Ма тафарракъна ва ла тала бинал гьадис». Аллагь гьакъ учун, биз пайхаммардан айрылып да битмеген эди. Кёп заман да гетмеген эди. «Гьатта дахала ар-ражулу ва кааннагьу лам якун бигьи заррун». Буррун шо сокъур гиши къайтып гелди дей, пайхаммарыбызны бизин уьстюбюзге гирип гелди дей. Гёзлери гёреген болуп, бир заманда сокъур болмагъандай йимик. Машааллагь. Гьа. Гёзлери гёреген болуп къайтды, бир де сокъур болмагъандай йимик. Шу гьадис, къардашларым, бизин уллу, белгили, айтылынгъан уллу алимлерибиз, гьафизлерибиз, китаплар язгъан, фикъгьини язгъан китапларда шу намаз гьали де эсгериле, сюннет намазланы ичинде. Бу намазны аты недир? Гьажатны намазы. Салатул гьажати. Сени бир Аллагьгъа гьажатынг бар буса, бу сагьатда да сен барасан, намазда жувунасан, эки ракаат намазда къыласан, Расулуллагь шо сокъур гишиге охугъан шо дуаны охуйсан, иншааллагь, мурадынга етишмей къоймас Аллагь сени. Сокъур гишини Аллагь гёреген этген, пайхаммарны арагъа салып тилеген заманда, Аллагь сени де муратларынга етишдирежек, шо дуаны пайхаммар айтгъан кюйде охугъан заманда. Шо дуаны биз де охусун деп айтып, бизин имамларыбыз китапларда эсгерип гелген. Гьали бу гьадисге, къардашларым, имамлар не деп айтгъан? Гьадисун сагьигьул иснад. Токъташгъан силсиласы булан, бирев-биревге тапшурмакълыгъы токъташгъан кюйде гелгенни. Имам Загьаби айта: «Иннагьу сагьигьун», токъташгъан гьадис дей. Имам Тирмизи айта: «Гьаза гьадисун гьасанун сагьигь», деп айта. Шону йимик, къардашлар, бу гьадисге ошагъан риваятлары кёп гелген, кёп имамлардан токъташгъан гьадис. Гьали энди дагъы да бир гьадис, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дюньядан гетген сонг тилеп къойма ярамай деп айта. Сен дюньядан пайхаммар гетген сонг тилесенг, ширк бола дей. О сав заманында ярай эди дей. Дюньядан гетген сонг ону иши битди, оьлдю дей. Оьлген адам, сени не эшитмей, не болмай, бир затдан да пайда ёкъ, арагъа салып тилемеге де ярамай. Битди ону иши деп айта. Шо аталарын, аналарын апарып къабурлагъа ташлай, не дуасы ёкъ, не талкъыны ёкъ, бир зат ёкъ, бурулуп къайта. Шолай пайхаммарны шолай даражагъа тюшюрген. Битген, оьлген деп айта. Гьали энни оьлген буса, тынглагъыз. Имам Гьафиз Исмаил ал-Къази бу да эсгерген, имам ал-Гьайтами эсгерген фи Мажмаъ аз-Заваид, бу гьадисге токъташгъан гьадис деп айтгъан. Имам Баззар эсгерген, рижалугьу рижалу сагьигь, бу гьадисни гелтирген адамлар бары да токъташгъан адамлар дей. Не гьадисдир? Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Гьаяти хайрун лакум ва мамати хайрун лакум». Мени яшамакълыгъым да сизин арагъызда сизге уллу яхшылыкъ дей. Сизин арагъыздан мен гетмакълыкъ да сизге уллу яхшылыкъ дей. Гетмакълыгъымда не яхшылыкъ бар, я Расулаллагь? Расулуллагь бугюн сав болгъан эди буса, гетмей эди. 1444 йыл гетежек эди. Адамлар токътавсуз огъар соравлар берип туражакъ эди. Къуран да тюшюп туражакъ эди. Адамлар айтагъан соравларына гьукмулар Аллагьдан геле, геле туруп, адамлар бир затны да юрютюп болмай, яйылып къалажакъ эди. О саялы Аллагь алып гетмакълыгъы пайхаммарны муъминлеге рагьмат учун деп айта. Гьа, гьали энни не дей ахырда? «Туъразу аъмалукум алайя». Сизин этеген амалларыгъыз магъа бары да гёрсетилине дей. Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сиз этеген амалланы магъа бары да гёрсете дей. Эгер де Расулуллагь оьлген буса, айтагъан адам да эшитмей буса, бир затны да билмей буса, нечик о айтып бола, сиз этеген амалланы магъа гёрсете? «Фа ин важадту хайран гьамидтуллагь». Эгер де мен этеген амалларыгъыздан яхшы амаллар гёрсем, Аллагьгъа макътав этемен, сююнемен, шат боламан дей, пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Ва ин важадту шарран истагъфартуллагьа лакум». Эгер де мен гюнагь амалларыгъызны гёрсем, мен сиз учун Аллагьдан тилеймен дей, Аллагь сизин гюнагьларыгъыздан гечип къойсун деп айта. Эгер де Расулуллагь бизин амалларыбызда гёрмей буса, бизге яхшы амал этгенде де сююнмей буса, гюнагьлар этгенде де истигъфар этмей буса, бу гьадис токъташгъан гьадис болуп, бизге бугюн мунча етишерми эди, къардашлар? О саялы да пайхаммарлар, билигиз, пайхаммарлар сав. «Ал-анбияу агьяун фи къубуригьим юсаллун». Пайхаммарлар бары да сав, тиридир, оьзлени къабурларында къыямат гюн мунча намаз къылып турадыр дей. Аллагьу акбар! Пайхаммарлагъа Аллагьу Таала: «Инналлагьа гьаррама алал арзи ан таъкула ажсадал анбия». Ибну Гьиббан гелтирген токъташгъан гьадис. Аллагь гьарам этген дей топуракъгъа, топуракъны ичинде пайхаммарланы къаркъаралар чиримеге. Я сиз гьисап этип къарагъыз. Аллагь Къуранда гьарам этген айтмагъа, къазаватда оьлген шагьитлеге оьлген деп сиз айтмагъыз дей. «Ва ла такъулу лиман къутила фи сабилиллагьи амватан, бал агьяу инда раббигьим юрзакъун». Аллагь ёлунда оьлген шагьитлеге сиз айтмагъыз дей, оьлген деп айтып, олар тиридир. Аллагь янында ризкъыларын алып турадыр. Аллагь ихтияр бермеген пайхаммарлардан сонг тёбен даража шагьитлер. Шагьитлеге айтма ихтияр бермеген оьлгенни. Пайхаммарлар оьлюп боламы, къардашлар? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Миъражны гечесинде Масжидул Акъсагъа барагъан заманда, имам Муслим токъташдыргъан герти гьадис. Къызыл тёбени къырыйындан оьтюп бара эди Муса пайхаммарны къабуруну къырыйында. Ва гьува къаимун юсалли, Муса пайхаммарны гёрдюм дей къабуруну ичинде эретуруп, намаз къыла туруп. Муса пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюгюлмю эди бизин пайхаммаргъа кёмек этген, алтынчы къат кёкде Миъражны гечесинде намаздан, Аллагь 50 намазны борч этгенде, ким эди огъар? Я Мугьаммад, умметинг заиф уммет, 50 намаз болмажакъ. Аллагьгъа тиле, енгил этсин деп. Къайтарып Аллагьгъа йиберген бизин пайхаммарны Муса пайхаммар тюгюлмю? Токъташгъан гьадис тюгюлмю? Гьа, оьлгенлер битген буса, нечик кёмек этген Муса пайхаммар бизин пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Бизин пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик биз этеген дуаланы да, салаватланы да эшитмей, айтып тура буса, сизин бары да амалларыгъыз магъа гёрсете. Не ерде, дюньяны не къырыйына салават салсагъыз, малайиклер етишдире дей. Къырыйына салават салсагъыз, оьзюм эшитемен, сизге жавап беремен, саламларыгъыз гелип. Я Сайиди, я Расулаллагь. Гьали энни бирлери айта, гьали энни о сав заманында ярай эди, оьлгенде ярамай. Гьали огъар да гелтирейик башгъа гьадисни. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар. Шу гьадисни гелтирген Усман ибну Гьунайф, радияллагьу ангьу. Шу гьадисни хабарлагъан адам ёкъму? Шу Усман ибну Гьунайфге къаршы бола бир гюн бир адам. Бу вакътилер дюньядан пайхаммар да гетген, Абубакар, Умар асгьаба гетип, Усман асгьаба халифа болуп турагъан заманлар. Бу гьадисни гелтирген имам Байгьакъи де, имам Ат-Табарани де, токъташгъан гьадис. Токъташгъан гьадис. Гьали сиз гьисап этигиз, мен бары токъташгъан гьадисни тюгюл эсе айтма чыкъмагъанман сизге заиф гьадислени, ялгъанланы. Шунчакъы токъташгъан гьадислер бар да, къайпанмайгъан, мюкюр болмайгъан, ярамай деген адамлар кимни ёлундадыр, къайсы ёлдадыр, не диндедир? Дёрт де мазгьабны имамлары айтгъан, тавассул ярай деп айтгъан. Имам Шафии рагьимагьуллагь Багъдатдагъы гюнлеринде айта болгъан, токъта, китапларына язылгъан. Имам Шафиини эсгергенде, мен Багъдатда турагъан гюнлер гьар гюн бара эдим дей имам Абу Гьанифаны къабурун уьстюне зияратгъа. Мени бир къыйынлыгъым, мурадым болса, къабурун ибрагъында эретуруп, къабургъа баргъынча эки ракаат намаз да къыла эдим дей уьюмде. Сонг къабургъа бара эдим дей, имам Абу Гьанифаны арагъа салып да тилей эдим дей, шону шапаатын да тилей эдим дей, мурадымны тилей эдим дей, шону къабурун къырыйында Аллагьдан мурадыма бир заманда да етишмей къалмагъанман дей имам Шафии рагьимагьуллагь. Гьали не бола? Шу гьадисни эсгерген Усман ибну Гьунайфгъа бир къаршы гиши къаршы болуп къала. Пашман. Не болгъан? Неге пашмансан? Валлагь, бусурманланы халифасы Усман асгьаба. Я шогъар бир къуллугъум бар эди, я не этсем де къапусуну алдына бараман, мени къабул этмей, мурадыма етишип болмай тураман деп пашман. Бу айта, токъта гьали, токъта, пашман болма деп айта. Сен барарсан, барма да барып, намаз да жувунарсан, эки ракаат намаз да къыларсан. Намаз этип битгенде, اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. يا محمد، إني أتوجه بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم شفعه في وشفعني في نفسي. Шу дуаны да охурсан. Сонг мурадынгны да тилерсен, сени мурадынг недир? Усман асгьабаны къырыйына бармакъ, приёмгъа. Къабул этсин деп айтып, мурадынга тынгласын деп. Шону да тилерсен деп айтгъан дуангны ахырына. Бу гиши гете. Шо намазын да къыла, намаз да жувуна, намаз да къыла, шу дуаны да охуй. Бара эшик алдына Усман асгьабаны, радияллагьу ангьу, эшик алдына етишип битмей, бир адам гелип тутуп къолундан, халифа сени чакъыра деп айта. Барып гирип токътай Усман асгьабаны алдына, эретура. Айта, не къуллугъунг бар? Узакъ къалдым, сени къабул этип болмай тура эдим. Не яхшы гелдинг деп тынглай бугъар. Мурадын битди де муну. Мурады да битип, рази болуп, шат болуп, бу адам чыгъып барагъанда, шу намазын да, жувунагъанын, къылагъанын, дуасын уьйретген Усман ибну Гьунайф къайтарып ёлугъа. Бу гиши айта Усман ибну Гьунайфгъа, я сагъа Аллагь рази болсун деп айта. Шо Усман асгьабагъа сен айтгъанда дей, магъа тынгласын деп айтып, шо мени къабул этди къари, сен мен саялы бир сёз айтгъансандыр Усман асгьабагъа, мени къабул этди, тынглады деп айта. Усман ибну Гьунайф айта, мен сени гьакъынгдан биревге де бир зат да айтмагъанман Аллагь гьакъ учун деп айта. Мен сагъа шуну уьйретдим деп айта, неге тюгюл эсе мен бир керен бир гюн Пайхаммар булан олтуруп турагъанда, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир сокъур адам гелди. Пайхаммаргъа дуа эт деп тиледи. Расулуллагь шогъар намаз жувун, намаз къыл деп айтып, шу дуаны уьйретген эди. Шо сокъур гиши мени гёз алдымда гёреген болуп къайтгъан эди. Шо саялы уьйретген эдим, мен этген зат ёкъ. Сени дуангда, намазынгда, этген дуангда, Пайхаммарны арагъа салып тилеген дуанга Аллагь жавап берген деп. Токъташгъан гьадис, къардаш. О саялы биз Аллагьу Таалагъа тилейгенде, бир устазны, шайыхны арагъа салып тилейген заманда, ону маънасы, биз тилейбиз кимден? Аллагьдан. Бир муъмин бир заманда да Аллагьдан къайры бирев пайда бере, зарал этип бола, токъташмагъан ва ёкъ олай бусурманлар. Шолай ойлаша бусурманлар деп айтагъан адам бусурманлагъа яла ябагъан адам. Бусурманланы гьакъындан яман ойлашагъан адам. Суу занни деп айта, яман ойлары булан, яман пикрусу булан адам. Тавба этме тарыкъ Аллагьгъа. Шо саялы, къардашларым, сен бир Аллагьны валисини къабурун уьстюне баргъанда, я Сайфуллагь къади, бардынг Ор Къазанышгъа, бардынг Тёбен Къазанышгъа, Абдурагьман Сугъуригъа, къуддиса сирругь. Айтдынг, я Сайфуллагь къади, бир къыйыным бар, мурадым бар. Магъа бир кёмек эт къари дейсен. Ва амма сени юрегинг токъташгъан, Аллагьдан изнусуз бирев кёмек этмей, зарал этмей. Сен огъар айтдынг, магъа бир кёмек эт деп. Мушрик болдунгму? Не болду? Сен тилединг Аллагьны валисине, магъа бир кёмек эт деп. Сен билесен, бу масъаланы о вали чечеген масъаласы тюгюл, бу Аллагь чечеген масъала. Сен огъар тилемеклигинг не затны англата? Шо англата, сен шогъар тилединг, шо адам сен саялы Аллагьгъа дуа этсин деп. Инсанлар оьлмеген, ругьлар сав, ругьлар оьлмей. Аллагь ругьланы оьлмек учун яратмагъан. Ва биринчи яратагъан заманда, وخلق الأرواح للبقاء. Бир де оьлмей, сав къалсын деп яратгъанман дей ругьланы. Имамлар да тюзлеге узакъ къылабыз. Ахырынчы сёзюм. Гьали шо ругьлар, ругь малайикланы къырыйында эди. Шо малайикланы къырыйындагъы ругь къаркъаралагъа гирди. Къаркъаралардан чыкъ деди. Ругь чыгъып барзахда токътагъан. Къыямат гюн болгъанда къаркъаралар къабурлардан туражакъ, топуракъдан къайтарып ругь къаркъаралагъа гирип Аллагьны алдына эретуражакъ. Амма бу аралыкъда ругь бир ерде де оьлмеген. Шо ругьлар, пайхаммарны ругьу, устазлар, бизин аталар, аналар къабуруна баргъан заманда салам бересен, саламынгны эшите, сагъа жавап бере дей гьадислерде. Токъташгъан гьадислер. Бакъ, оьлген адам эшитеми, жавап берип боламы? Шо саялы сен устазгъа барып, магъа бир кёмек деп тилеген заманда, бары да халкъ биле, шо не учун тилейсен шогъар? Аллагь деп де тюгюл, пайда бере деп де тюгюл, зарал эте деп де тюгюл. Сен тилейсен Аллагь учун, сен учун Аллагьгъа тилесин деп. Шо маъна болмагъа да бола. Дагъы да тилейсен Аллагьдан, палан устазынг, валийинг, шайыхынг, пайхаммарны гьюрмети учун дегенде, Аллагьны досун учун сен тилейсен, Аллагь шо досун арагъа салып тилеген заманда Аллагь дуангъа жавап берсин деп. Тавассул яраймы, ярамаймы? Динибизде, шариатыбызда бармы, ёкъму? 700 йыл, пайхаммар дюньядан гетип, 700 йыл болгъунчагъа шу масъаланы бирев де гётермеген, бир адам гётерип къойгъан. Шо адам гётерген масъала бугюнге де ятмай. 700 йыл битгинчеге бир де алимлер арасында дёрт де мазгьаплар ёкъму? Дёрт де мазгьапны алимлери тавассул этген, ярай деп де айтгъан, бир де ишкал да болмагъан, яраймы, ярамаймы деген масъала да гётерилмей болгъан, бир де. 700 йылдан сонг башлагъан болгъанлар, гьали энни биревлер дагъы да огъар гюч бере дагъы, гьасили калам. Аллагь бизге, къардашларым, гьакъ затны гьакъ гёрмеге Аллагь насип этсин, амин. Терс затны терс гёрмеге Аллагь насип этсин. Гьакъны да тутуп, терсден таймагъа тавфикъ берсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.